Ablade abii, miiba nyɛ fɛɛ akwa nyɛdɛŋ omanye. July loo Maawɛ nyɔɔŋ gbi ni ji 26, Teshie Maŋtsɛ kɛ majiatsɛmɛi, MCE, mɔ ni yɔɔ nɔ amrɔ nɛɛ, kɛ tsutsu MCE, Police Commander, Pentecost asafo lɛ naadamɔlɔi, Teshie Chief Imam lɛ kɛ enaadamɔlɔi, kpashilɔi kuikui lɛ fɛɛ, kɛ maŋbii bluublu, amɛfɛɛ amɛyabua amɛhe naa yɛ Teshie Maŋtsɛ damɔ lɛ, kɛtsɛ henaabuamɔ, kɛkpa Teshie afi lɛ he mama. Yao. Atɔmɔ sɔmɔ la tɛ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Akunya kasa mi fɔ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Oya kasa mi fɔ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Akunya kasa mi fɔ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Oya kasa mi fɔ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Oya maŋtsɛ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Akunya kasa mi fɔ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Akunya kasa mi fɔ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Akunya kasa mi fɔ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Oya ni jɛ mi ye sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Akunya kasa mi fɔ sɛɛ wulu ye maŋtsɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Be fɛɛ ni gbɛtsɔɔlɔ, Ashitey Akɔmfra ni ji etɛ ni, mɛni eye egbɛi kɛɛ ni. Ekɛɛ naa kɛ ni, etsɛ ni. Lɔ yɛ eda tɔ eno. Ni nuumo wulɔmɔ ata je sa kuma afɔ ego. Ni ekɛ shwe shi. Koni wɔtsa wɔnitsumɔ nɔ. Yoo. Agoo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nuumo wulɔmɔ baaye ŋkpa wɔ nɔ, nyɛ fɛɛ nyɛkua biɛ tu. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ee, ŋmɛnɛ ashi mɛ. Ŋmɛnɛ Jufɔ, nii mɛi a-Jufɔ, naa mɛi a-Jufɔ. Ee, wɔbɔlɔ ma wo. Jɔɔ ja kɔn fa mi kɛ ŋa sasi afia. Okpele je no ba wɛ no bɔ shikpɔŋ kɛ je ni fɛɛ kwa. Wɔkɛ be kɛ wɔ shidaa wɔ kanu na fɛɛ fɛɛ wɔ ha. Akɛ naa, leebi nɛɛ, wɔje kpɛ tsɛre bo. Etsɛre wɔ fɛɛ. Ni naa, wɔnifeemɔ ni wɔkɛfɔ wɔyi, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, lɛlɛ, lɛlɛ, egbɛ, eba ni wɔkɛ, wɔfee ni wɔkɛ shidaa kɛ wɔ ha bo. Akɛ naa, oyiwaladɔŋŋ babaoo. Wɔsa shidaa, wɔsa yijiemɔ, wɔsa wɔ kanu na, ni enɔ bɛ. Wɔkɛ oyiwaladɔŋŋ, naa, naa, afra ni fi wɔ ni wɔyɛ. Wɔkpa shwɛ shi ma wɔ wai. Kɛ bɔfo ni bo yi wai, ni bɔ bɔ ha wɔ na baba wɔyɛ. Ni wɔkɛ ama ye kwa kɛ, naa, ama mɛtsu nɔ. Jɔɔmɔ nɔ awɔ. Yao. Wɔkpa fɛɛ mlɛ tsɔ, ni fɛɛ omanye. Kɛ shwelimɔ, aha wɔ fɛɛ, kɛ Teshie, kɛ Ga damɔ fɛɛ. Yao. Ee, nɔ ta ebu, nɔ to sha, olo ma shi tɛ tu, ba ma di gba kɔlɛ, bɛ ya to ko sha, ba fi yo ma sɔ tsɔlɔ. Eba ko ni nɔ ni kɛ jɔɔmɔ jɔɔmɔ aba jɔɔ, osabu la tɛ, osamɔ ti ko so, efee kɛ ne shi be, eba ko ni nɔ ni kɛ jɔɔmɔ jɔɔmɔ aba jɔɔ, ee. Ee, efee ko ko, tabi sa sa fee ko, ba kɛ jɔɔmɔ jɔɔmɔ aba jɔɔ, ba yo. Ba kpikpa otsara maga, ko ko tɛ, obo no bo, tsɛ la kɛ ne shi bi fɛɛ, eba ko ni nɔ ni kɛ jɔɔmɔ jɔɔmɔ aba jɔɔ, ee. Ee, ayi la fi mi, agbe ko mi sa sa ko kɛ ne shi bi fɛɛ, eba ko ni nɔ, ee. Ni nɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔmɔ aba jɔɔ wɔ. Yao. Ashɔ dambe, ashɔ kpe shi, bosu afi. Sɛɛ kwa kɛ ne shi bi fɛɛ, ni eba ko ni nɔ ni nɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔmɔ aba jɔɔ wɔ. Ee, tɔ kpe ni gble. Ekedi, ekedi, mama sɔŋ kɛ ne shi bi fɛɛ naa. Ni eba ko ni nɔ ni nɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔmɔ aba jɔɔ wɔ, ee. Yao, yao. Wɔtsɛ nyɛ fɛɛ, kɛ nyɛ lamɔ kɛ kpe shwila. Wɔtsɛ ko nɔ ba shi ko. Sɛɛ kwa kɛ ne shi bi fɛɛ. Bosu afi kɛ ne shi bi fɛɛ, wɔtsɛ nyɛ fɛɛ, ee. Kɛ nyɛ lamɔ kɛ kpe shwila naa, abi kɛ bi jɔɔ kɛ wɔ naa fɔ sa. Yao. Wɔtsɛ ko nɔ ba shi ko. Lɛlɛ, lɛlɛ. Wɔto be naa, ŋmɛnɛ mlɛ tsɔ nɛɛ, eba shɛ, nɛkɛ, nɔ ni wɔfee yɛ biɛ nɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛmɛ. Wɔŋkpa nyɛ fɛɛ te fai. Naa wɔnitsumɔ nɛɛ shishijee nɛɛ wɔmiikpa fai, omanye afee wɔnɔ kɛjɛ shishijee kɛyagbe naagbee. Wɔbii ashishi mɔ kɛ wɔshia yaa lɛ, efee omanye ee. Wɔmiikpa nyɛ fai, kɛ ale nɔ nitsumɔ nɛɛ, wɔfee, wɔfee lɛ ojogbaŋŋ, ejeee wɔ. Ejaakɛ bi kɛ bi ji wɔ ni wɔle fɛɛ. Ni wɔle nɔ wɔle wɔfee, wɔfee, wɔkɛ omanye ni jɛ dede. Ni ebabla wɔ fɛɛ, yɛ wɔshitaramɔ nɛɛ mli. Omanye abla wɔ ee, omanye abla wɔ. Tswa omanye tswa abla wɔ. Ni mɔ pɔtɛɛ ni nifeemɔ mli shwuɔ nɔ ji, Nii Ashitey Akɔmfra ni ji etɛ gbɛtsɔɔlɔ, Teshie Maŋtsɛ, bɔ ni eye egbɛi, ekɛɛ nɛ. Amɛɛ. Akafee tsɔlɛ fɛɛ, dɔ akusɛ biɛ. Nyɛyaa omanye. Nyɛyaa omanye ko. Nyɛyaa omanye ee. Sɛinɔtalɔ. Wɔha ni wɔkɛɛ akɛ afi etsɛ kɛba kwraa. Shwane nɔ afi esɛɛ baana wɔ ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔbaakpa Teshie Hɔmɔwɔ gbɛjianɔtoo eba. Ni gbɛi ni akɛwo nifeemɔ nɛɛ ji Rema kusum ji wɔhewalɛ. Rema kusum ji wɔhewalɛ. Kɛ akɛɛ Hɔmɔwɔ, wɔyɔɔ lɛ shishitoomɔ ji awo hɔmɔ. Daa afi lɛ, wɔkaiɔ tɔlɛ kɛ deŋme ni wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi bakpe dani amɛbato Teshie maŋ nɛɛ. Weku kɛ nanemɛi buaa amɛhe naa ni amɛkɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ yeɔ ni amɛwoɔ hɔmɔ yi. Gamɛi kɛ awale yeee kpokpoi. Wɔbɔleɔ ka kome he kokloo ni wɔyeɔ wɔkpokpoi nɛɛ. Naa yeɔ nɛɛ, nine, mɔ ko nine kɛ mɔ ko nine yeɔ yɛ ka kome mli. Ni enɛ ji nɔ ni yeɔ wɔhe odase akɛ Gamɛi aloo Dangmebii. Awomɛi kɛ ataamɛi, Teshiemɛi shiɔ amɛtsitsi yɛ amɛkusum he. Ehewɔ nɔ ko nɔ ko kwraa nyɛɛɛ esa Teshie Hɔmɔwɔ loo Teshie mɔ naa akɛ akashi aloo akaye afi. Maŋbii, afi eba nɛɛ, wɔto gbɛjianɔtoo shishi kɛtsake Teshie Hɔmɔwɔ hiɛ fioo. Ni nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ ha Teshie hiɛ ba nyam ekoŋŋ. Akɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ, aloo akɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ oblahii kɛ oblayei ahiɛtserɛmɔ nibii hu futu Teshie Hɔmɔwɔ nifeemɔ nɛɛ. Afee Teshie oblayei amanyɛ akpanshi. Akɛ atsɛɔ lɛ Miss Teshie. Okɔ kpe talɔi kɛ Mawu dadebii, akɛ matsubii. Okɛ amɛ wo mli ni eha afi lɛ sɔɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Hɔmɔwɔ yeli hiɛtsakemɔ nɛɛ ha maŋ hoowoi kɛ tsei, taflatsɛ, aloo tsei, ablɔdade, krante, kɛ shikpɔŋ, kɛ nibii nɛɛ fɛɛ sɛɛ bafo kwraa afi ejwɛ kɛ sɛɛ. Kpɛtatsɛmɛi, nɔ ni kpe maŋbii kwraa ji Dangme fɔmɔbii ajwɛŋmɔ loo kɔɔnɔ shimɔ gbɛjianɔtoo ni atsɛ lɛ akɛ Accra Excellence Award lɛ. Nɛkɛ awards nɛɛ eba yɛ gbɔ saŋŋ ni taflatsɛ, Gato kpai nɛɛ nɔ fɛɛ, ona akɛ Teshie ji mɛi ni fã nɛkɛ nane nɛɛ. Ni kɛtsɔ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ nɔ, Ga-Dangme atswɛtsɛ ko ni wɔ fɛɛ kɛ wɔ aka yɛ lɛ akɛ, eji poison. Ni maŋbii fɛɛ ahiɛ, taflatsɛ, ahiɛ ekpɛ nɔ akɛ wɔyɛ mɔ ko nakai. Kɛtsɔ wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ, lɛ hu eba gbɛjianɔtoo. Accra Excellence nitsumɔ naa, eji poison. Ni eshɛ eshika ni government, taflatsɛ, afã yɛ edɛŋ ni eyi wo. Kɛtsɔ nɛɛ nɔ, eni shɛ eshika nɔ pɛpɛɛpɛ. Niimɛi kɛ naamɛi, eji dɔlɛ sane akɛ, nyɛsɛɛ afi nɛɛ ayeli bafee basabasa. Mɛni kɛ enɛ ba? Mɛi komɛi ni maŋtsɛyeli esako amɛ, aloo esaaa amɛ, taflatsɛ, fɛɛ kɛɛ amɛbaaye maŋtsɛ. Ni enɛ ha maŋbii fɛɛ kɛɛ amɛkpɛlɛɛɛ akɛ eba nɔ nakai. Akɛ Yemɛtu ye maŋtsɛ. Enɛ ha dɔlɛ mɔ amɛ, ni amɛlo land guards kɛbafite wɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ fɛɛ. Amɛsaa amɛlo shika amɛha maŋ nɛɛ polisifoi, ni amɛ hu amɛtsɔmɔ mumui. Nɔ ni sa ni amɛwie fɛɛ, ehiii amɛwiemɔ. Nyɛsɛɛ afi lɛ, mɛi komɛi kɛɛ Teshie baatsɔ tamɔ Zimbabwe. Polisifoi nɛɛ nanu sane ni awie nɛɛ, shi amɛkɛɛɛ mɔ lɛ nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Wɔbi akɛ mɛɛba, ni mɛni hewɔ? Land guards nɛɛ tswa wɔnyɛmimɛi aloo wɔbii enyɔ tu. Ayafɔ polisi amaniɛ, shi polisi efeee he nɔ ko nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Polisi damɔ jara nɔ, aloo edamɔ maŋ jara nɔ, ni bubu yɛ nyiɛ, land guards hiɛ kɛfee nɔ ni kɛ basabasa loo nɔmɔ loo lashishoo baaba. Polisi etsi ehe ni ekɛɛɛ mɔ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Naagbee polisi nyiɛ land guards hiɛ, batutu amɛ yɛ kweshi. Ni kɛji nɔ kpa nɔ, shi kwɛ bene nɛ. Nɔ, eshɛ wɔ yɛ jɛmɛ wɔ. Shi ya jɛ shɔŋŋ. Abaafee tɔlɔ lɛ, wɔŋma petition, petition kɛtee babaoo. Shi mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko efooo wɔdaaŋ. Naagbee lɛ, wɔŋma petition kɛtee police intelligence and professional standards akɛ abaaya bua. PIPS, mɔ nɛɛ ko nɔ ko atsu yɛ saji nɛɛ ahe. Abaafee tɔlɔ lɛ. Ataa Mensah Oketey Kudade kɛɛ akɛ, kɛji ekɛ lɛ naa, ekɛ lɛ mɔ naa. Miikpa nyɛ fai, ni nyɛtsu saji nɛɛ ahe nɔ ko nyɛha mi kɛ maŋbii fɛɛ oo. Sɛɛnɔtalɔ, Hɔmɔwɔ shishitsɔɔmɔ kroko Akwasiaŋ ji ŋmaahiɛ lɛ aloo hɔmɔ kɛ wɔ. Kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ pɛ, wulɔmɛi kɛ wɔwɔi awɔyei ena nɔ. Esa ni amɛhi ŋmaa ni amɛsɔle koni shi ajɔ, ni mlɛ abɔi, ni wɔtako jurɔ abaka wɔjurɔ naa. Kɛ ala gbɛ mli pɛ, anyɛmɔ batsui kɛ kuloi anaa abɔ wɔ ŋɛ. Ashi nii, nibii ebii afee, aya yara, ayi mli, atswa ade, kɛ naa tete ashi. Anyɛmimɛi Kristofoi kɛ Kramofoi, miikpa nyɛ fai, nyɛbɔa mɔdɛŋ ni nyɛyia gbɛmlilaa nɛɛ, agbɛjianɔtoo nɛɛ nɔ aha wɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ pɛpɛɛpɛ. Wɔnyɛmimɛi, kwɛ ni wɔfɔ̃ lɛ, be sɔŋŋ lɛ fɛɛ ni wɔfɔ̃ lɛ nɛ. Lɛ kɛ onukpai, aloo lɛ kɛ onukpa ni fe fɛɛ. Bo hu miikpa bo fai. Kɛ obɛ biɛ nɛɛ, aloo kɛ osɛɛ dɔlɔ biɛ nɛɛ, yoo, bɔ ni ashɛ kɛ ami yoo. Akɛ miikpa fai. Ni ebɔ mɔdɛŋ ni etsɛ kpatu kpee, koni ehala naadɔlɔi kɛjɛ LEKMA, Kristofoi, Kramofoi, majiatsɛmɛi kɛ polisifoi, ni baakwɛ ni mɔ ko akaku, aloo ekatsɔ esa akɛ eye abɔi nɛɛ nɔ kɛha gbɛmlilaa sane nɛɛ kwraa. Adafitswalɔi, Teshie afi yeli kɛ kpashimɔ lɛ sɔ fe afi fɛɛ afi ni ayeɔ yɛ Ghana nɛɛ. Teshie afi lɛ, Brazil Street Carnival pɛ ji nɔ ni ta fe Teshie afi nɔ yɛ. Teshie majiatsɛmɛi kɛ maŋbii fɛɛ, miibi mɔ fɛɛ mɔ, koni ebafata wɔhe kɛye gbogbo he. Ni nyɛsaa nyɛkɛ wɔ aba shi kpaa afi nɛɛ. Basabasa ko kwraa baŋ Teshie afi nɛɛ. Fɛɛ mɔ ashiɛ ni eba, kɛ nanemɛi kɛ sɔlemɛi fɛɛ aba, ni akɛ wɔ abaye afi nɛɛ. Ni agbɛnɛ be eshɛ ni akɛbaakpa mɔ wɔ. Aba. Aloo egbɛjianɔtoo, ebaba. Shi dani matsu nitsumɔ nɛɛ, makpa Teshie fɛɛ fai. Ni aŋmɛɛ nɔ fɛɛ nɔ he. Wɔkɛ ekomefeemɔ atswa Teshie ama shi. Ekoŋŋ. Ekomefeemɔ. Loo ni pɛ, wɔ ni yɔɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ nitsumɔ. Tswa omanye aba. Wɔ diɛŋtsɛ, wɔjɔɔ gbɛ ni ja yɛ wɔ afi yeli mli. Shi dani aba preach toiŋjɔlɛ nɛɛ, eyɛ mɔ kɛ yeli kɛ mi akɛ, wɔ afi ni wɔbaaye 2022 nɛɛ, ebaafee suruku. Ni toiŋjɔlɛ ni ataoɔ wɔ ni baashɛ. Miikpa maŋbii afai akɛ, gbogbo ejɛ ebu eba, ni ebaawo wɔteŋ bei. Shi mɔ naa wa akɛ, oblahii lɛ, anaadaalɔi ni baawie fɛɛ, amɛbii, amɛwebii lɛ, ni basabasa, anyɛ dade, krante, kɛ tsei, kɛ tɛi, ni akɛyeɔ afi lɛ fɛɛ saafo. Nyɛyiwaladɔŋŋ oblahii. Gbɛtsɔɔlɔ, ekɛɛ eba toiŋjɔlɛ. Ni toiŋjɔlɛ gbɛ wɔkpa. Maŋɔ yɛ be nɛɛ, dani kɛ wiemɔ baba naagbee. Wɔfee nɔ ni wɔbaaye, ato he gbɛjianɔ fɛɛ, ekpɛtɛ gbogbo he yɛ jɛi. Wɔyɛ Naa Nyɔŋmɔ tsɛ bi kɛ mumɔ krɔŋkrɔŋ gbɛi amli. Wɔkpa wɔ 2022 afi yeli lɛ he mama. Tswa ni omanye aba. Bɔ ni Teshie maŋ nɔkwɛmɔ kpee hiɛnyiɛlɔ ni ji MCE lɛ hu wie nɛ. Gbɛjianɔ ni ato ji wulɔmɛi enyɔ ni amɛsusu akɛ amɛ ni amɛla gbɛ mli lɛ, atee he ni court, blɔfo baakɛɛ akɛ court, ni ewo. Ni ebala akɛ nakai mɛi enyɔ amɛkpɔ sɛɛ shi koni shia kroko ni ji Ashia webii, amɛji mɛi ni baala gbɛ mli. Wɔ klɛŋklɛŋ gbɛjianɔ ni ato yɛ afi lɛ ni toiŋjɔlɛ aba, ni bɔ ni ba ni sɛɛ afi lɛ ekaba nakai dɔŋŋ. Nibii ji nɔyaa nitsumɔi ni tɛŋŋ ni ekwɛ baanyɛ ebua Teshie mɛi abii. Yɛ nɔyaa nitsumɔi lɛ, wɔ MCE lɛ, eha ni wɔna wɔle akɛ klɛŋklɛŋ ejaje bɔ ni tsɔɔmɔ yɔɔ lɛ jogbaŋŋ, blɔfo baakɛɛ akɛ e-shape game lɛ. Ni yɛ nakai jɛmɛ gbɛfaŋ ewie akɛ he ni nu tsɔɔ ni kɛji nu mɔ nɛ, ni eya ama shia, kɛ he ni esaa ni amamɔ tsui ama, kɛ lɔle gbɛjegbɛi ni amamɔ tsui ama, assembly fee nɔ ni blɔfo baakɛɛ akɛ demolition, atee ni ajieje nɛkɛ maji nibii nɛɛ fɛɛ. Etee nɔ ni ewie hu akɛ, emɛ ni abaabi lɛ wɔ gbɛjegbɛi saji daa. Shi gbɛjegbɛi saŋŋ ji nɔ ni yaa nɔ. Kɛji wɔbaakwɛ kɛbaajɛ Accra Tema Beach Road lɛ, atsu he ni saŋŋ. Ni ani tsu lɔle lɛ tsɔmɔ maŋ ji tɛlɛ mli. Yɛ maŋ ji tɛlɛ mli tsɔmɔ hu lɛ, efite wɔ gbɛjegbɛi saŋŋ. Enɛ hewɔ assembly lɛ eŋma kɛtee ŋwɛi. Ni nɔ ni sa ni afee lɛ ni abaafee yɛ. Etee nɔ hu ni ewie akɛ, etsɛŋ tso kɛ aye afi lɛ ata, abaakpa nitsumɔ saŋŋ he mama, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ sod cutting. Mɛni hewɔ? Ejaakɛ ni Thursday, Friday, Soo kɛ Sohaa kɛ Soo ni baa nɛɛ, abaakpa nitsumɔ saŋŋ he mama. Ni nɛkɛ mama ni abaakpa nɛɛ, ateŋ shi ni abaakpa he mama. Shi be mli ni eba akɛ MCE lɛ, ebɔ mɔdɛŋ ni efee nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ stakeholder engagement. Yɛ wɔ electoral areas lɛ, ekome ekome 12, ekome po lɛ eda. Wɔ etee electoral area ko biɛ ni ji Ashite Akomfra. Etee jɛmɛ etɛ, ejaakɛ jɛmɛ da jogbaŋŋ. Ni amɛnaagba lɛ, amɛkɛshwie ehiɛ. Wɔ agbɛnɛ projects lɛ ni abaakpa he mama, loo nitsumɔ ni abaakpa he mama, ejɛ enɛ mli. Wɔ etsɛŋ tso kɛ aye afi lɛ ata, ebaatsi ebɛŋkɛ amɛ. Koni amɛle akɛ, gbɛjianɔ ni eto yɛ nibii ni amɛkɛshwie ehiɛ, nɔ ni enyɛ etsu yɛ. Naagbee lɛ, Nii Kwao Botsoe hu kɛtsɔ naa nɛkɛ. Ni oshɛ Kurotia, fɛmɔ yi, ni kɛ be ni yɔɔ maŋ mli sɔ, nakai mɛi asubaŋ yɔɔ. Ni na akɛ ŋmɛnɛ, efa ni fi mɔ nɛɛ eje ŋma. Ni fi mɔ ni, efa kɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ, eje ŋma. MCE eba eko. Onukpai eba eko kɛ mɛi ni onukpai yɛ. Wɔ, nɔ ni akɔ wɔ ni akɛ kɔ ni wɔbaanɛ kɔ yɔɔ. Enɛ tsɔɔ akɛ yɛ afi ni wɔbaaye nɛɛ, afi nɛɛ, wɔbaana lɛ, wɔna, wɔkɛ suɔmɔ, kɛ ekomefeemɔ aye afi lɛ. Afi lɛ biɛ, miishɛɛ, kɛ nyamɔ, kɛ ekomefeemɔ. Wɔkɛɛ shi afi lɛ, akɛ tu yeee, akɛ kɔti yeee. Shi jurɔ naa ayeɔ. Ni esa akɛ nɔ ni ba, eya diɛ shɔŋŋ. Ni wɔfee wɔbɔle shi wɔkpe. Ni kpaa ni wɔkpla fɛɛ abashwie wɔyi. Wɔye kpo. Wɔye biɛ naa. Alɔnte din ko kwraa akafo wɔteŋ. Kɛ abi wɔ shi lɛ, akakɛɛ wɔyɛ. Kɛ ana yoo kɛ hɔ, ana lɛ kɛ bi. Wɔfee bu ni wɔbaaje, wɔje nu, wɔye wɔnu lɛ, wɔkɔji anɔ ajɔ wɔ ni kpaa fɛɛ ni wɔkpla, ebashwie wɔdɛŋ wɔnaa. Tswa ni omanye jurɔ. Tswa omanye aba, tswa omanye aba. Akɛ Gbi Ko Majo naa, akɛ Gbi Ko Majo, akɛ Gbi Ko Majo, Gonyo Jo. Atsɔmɔ sane lɛ, akɛ Gbi Ko Majo, Gonyo. Mijo, mijo fɛɛ Gbi Ko Majo, Gonyo Jo. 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 Yoo, ablade abii, blade tswia faŋŋ. Shi kome ekoŋŋ, migbɛi ji Awo Dedei Akronaadɔ lɛ, mɔ lɛ Osa Nyanyara. Nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ.